ए पटिया, थारे पासे भूत देख, भूत आयो, भूत, भूत, भूत! ना क्या, यहाँ तो कोई भूत ही कोनी ने, डरे तो मने। मैं ऐसा भूतड़ा ऊतड़ा थी नी डरूँ, हाँ। भूतड़ा ने चाय नाश्ता करूँ, आई बात समझ में? फिर भी डरी तो गयो यार, वा उन्हें एकदम से पासे पड़ ले न देखियो, डरी तो गयो तू। ए, के भूतड़ा भूतड़ी के वे कई, न्यू सत्यावणा लोग। का बा, वे कई, बताड़ो। अबे नाना, भूत री कई बात करूँ, हाल थोड़ा देखियो कई है, दुनिया में कई नी देखियो हाल। हाँ, मणा वे जो देखी री क्यों नी, वो ये नगे आई जा नी थाके, तो कण कई नी जो थे, वेंडा हो जो सफा, आई बात समझ में? हाँ, सही बात है। हाँ, उन्हें पेला वे आपणे कुड़े गया था, वाटे नगे आई थी। हाँ, धोरा कपड़ा थी। हाँ, ऐसा नगे आई जा रे तो। का दा, सही बताड़ो, कई भूत रे के नी रे, के न्यू सत्यावणा लोग। आज रे जमाना में कई रहता है का रे, न्यू सत्यावणा लोग पेला रा। अरे थाणा, मैं तो देखियो रे, अड़ी बात कई रो मूं, के आड़ा सीधा साले लागो, बहुत खराब काम है। हाँ, पीछो पकड़ ले, छोड़े कोनी। हाँ, पूछो नी, न्याज बैठो यो। हाँ, कई हुई तुम्हारे अंडे? का दा, कई हुई तो बताड़ो नी। ए, बताड़ो कई, मैं गया था, एक बाबा रे ने गया था। वणी कीधु खजानो लिकारा ने मणा ने पैसा थी लई गया था धन की, के वहाँ खोदवा ने, गेंती थी खोदजो थे। तो बाबो ने आबो ने सब गया मैं, ने हवेली में जाई ने वहाँ खोदवा लग गया ना, वहाँ तो कई सूड़िया वाजे, ना कई चीख चीख ने मिनक्या ने इनक्या ने बोलवा लग गई, ना धरती हलवा लग गई, नाणू पड़्यो वहाँ थी। हाँ, बाबा ना, बाबो तो अबार भी लिकर्यो कोनी, मैं तो नाई आया, वो तो वहाँ खत्म हुई गयो बाबो। का, थे तो आई गया ने बाबो कैसे भाई खत्म? अरे मैं तो का, मैं कई तंत्र मंत्र करवा थोड़ी गया था। बाबो करतो तो तंत्र मंत्र, बैठो बैठो। मैं गेंती लेने उबा था, कमाड़ रे मेरे। ने मैं तो खबड़ खबड़ ने आवाज आई ने पाइजा पाइजा ना, मैं तो उड़ी आयो कण कई। ना मैं तो कमाड़ ते बाने फेंकी ने पटे ठोक आया। ना बाबो उठी ने आयो, अतरे कमाड़ लागी गयो ना, वो पकड़ लीधो ना, बाद ने खत्म। वो दन ने आज दन, कदी मैं हवेली आड़ी नी गया मैं, कदी भी। हाँ, ने खजानो, लोग के खजानो है, घणो खजानो है उणी में, पर आज तक कोई नी गयो ने कोई काढ़ी नी सक्यो, ने जो भी गयो सब खत्म हुआ, फिर लिकरा ही कोनी वहाँ, ऑटोमेटिक। अरे वहाँ तो कई है कि भूत प्रेत रे यार, मैं कई यो जावा के यार, मार लाखे ठोड़। अरे वहाँ तो सुड़ेलन रे वहाँ तो। हाँ, भूत ने देंत ने मलक रे वहाँ तो, वास करे यार। वहाँ अबार अमास रे दन तो वहाँ तो जवाई कोनी, सिखारे करे वहाँ, कण कई पाइजा ने हाइजा ने सूड़िया ने बिलो ने हगरा वाजे वहाँ तो, अरे वहाँ तो कोई मनक नी जावे वहाँ। देखियो, सुनसान वई गी वी। हाँ, तो खजानो वहीं से तो को। हवेली कणी री यार, मलक दन में, मैं तो हुणियो के कणी राजा थी, तो फिर वो खजानो कैसे लई गयो? यार, दादा ने नगे पूरी बात, दादा बताड़ो को नी यार सोरा ने। अबे उबा उबा वाता कररा तो, उबा बई ने बात हुणो, कम से कम पूरी बात हुणो को, तो नगे पड़ेगा थाना ने पूरी। हाँ, हाँ, को, को, हुणांगा, बिल्कुल हुणांगा मैं। हाँ रे, ए, बैजा, बैजा, नीचे बैजा, आपणे हुणा बात दादा री, कई के, कई मामलो है वणी में। चलो बैजा, अबे को, अबे विस्तार से को, कैसा कई मामलो है? अरे, यो विस्तार से कई को, या हवेली थी नी, अंग्रेज भी आया था नी, तो अंग्रेज भी नी खोदी सक्या। हाँ, अंग्रेज भी माई जाई ने पग तक नी दीधो वणा वे। केता था के बहुत खतरनाक है माई। माई कई भी तत्व है नी, मैं भी गया नी, कम से कम 6-7 महीना तक नींद नी आई आखी रात। हाँ, वो ज हपना में आवे, वो ज हपना में आवे। ने मारी तो कई तबीयत खराब होई गी थी, मूं तो असो मांदो हुयो तो एक साल भर थी उठ्यो कोनी। अरे खतरनाक, कई अंदर कई खतरनाक है यार। वणी तांत्रिक ने पकड़ लीधो एक झाट में, उठवा तक नी दीधो, हांडा ने कुंडा ने सब फूटी गया। मैं तो वणी दरवाजा मेरे ज उबा था, तो पटे ठोक नाई आया। का, तो फेर खजानो तो अबार भी वेगा हवेली में? हवेली में कई करोड़ों अरबों रो खजानो पड़्यो वहाँ, कोई काढ़ी नी सक्यो, सरकार तक नी काढ़ी सक्यो। अरे वणी में असो खतरनाक है, चीज है वणी में। अरे मणा ने कहानी तो बताड़ो, कैसा कई, ये कणी राजा री हवेली थी, कई व्यो है वणी में? तो हुणो बखे ध्यान थी। या न्या री बात है कम से कम 500-600 साल पुरानी बात है। 500-600 साल पुराना यहाँ कई है कि राजा रियासत थी, तो राजा साहब रहता यहाँ। तो राजा साहब वे, वो जितरो खजानो आतो, सब न्याज राखता। वणी खजाना वाते कई है कि सुरक्षा वाते राखी रख्या था आदमी। तो कई है कि आदमी कई है कि हंपाड़ता वी, थोड़ो थोड़ो खजानो हंपाड़ी ने बाने लई जा रहा था। तो या बात राजा ने नगे पड़ी गई। तो राजा वे नी, वणा दोई जो सुरक्षा कर्मी था नी, वणा दोई बली वहाँ खजाना मेरे दई दी, ने तांत्रिक थी गणित दवा। तो कई है कि थोड़ा दिन बाद वणा रात में आई, तो राजा ने मार लाख्यो ने सब ने मारी ने सुनसान हवेली वई गई। हाँ, ने वी जो खजाना मेरे जो आदमी रख्या था नी, वी खुद काला जादू करता। तो वणा कई है कि असो कर रख्यो थो, कम से कम भूत प्रेत ने सबने बांधी रख्या था। तो वणा मरवा बाद वी वणी हंडे ज गेरे ग्या, वणी हवेली अंदर ज बेके रई ग्या। तो राजा वे कई है कि वणे बलि देवा बाद पूरी हवेली बाने थी सुरक्षा करवा वाते एक वणी में करी दू। हाँ, बड़ा बड़ा पंडित ने करी ने घेरो, खीला गड़ई दी। तो वी कई है कि वी लिकरी नी सक्या माई थी। ने राजा कई है कि राजा वो अटे आड़ी थी जो धमकती, सब खत्म हो गया वी, अड़ी धमकती। ने फिर बाद में वी जो था नी, भूत प्रेत सब वे तो वी जो मार्या था वणा ने, वी सब अंदर अतरो खतरनाक हो गया, ने कण थी रुके ही कोनी वी। आज भी हवेली में अगर कोई जिंदू सली गयो माई, अगर रात में सली गयो तो वो खत्म ज वई जा। नाल तो दने ही कोई जावे कोनी, दने जावे तो वो पूरो गोता खाई जा, दने तो जवाई कोनी, बंद कर रखी वने तो। हाँ, तारा नारा लगी रख्या, सरकार आड़ी थी। हाँ, अंदर जवाई कोनी, ने सली भी जा कोई चोरी छुपे, तो वो खत्म ज वई जा, वने पतो ही नी साले क्यां गयो। खुद राजा रो खजानो राजा ने नी मल्यो, तो वो थाणा ने कैसे मल जागा, दूसरा ने कैसे मल जागा, है? अड़ी बात है नी, वणी खजाना रे बारे में सोचना ही नी। कई तो के घणा लोग जाई जाई ने खत्म होई गया है, पता ही नी चलिया, क्यां गया है। पतो कई साले, मरवा बाद फेर लिकरे थोड़ी, माई ज वणा री सालती रे ने, जो आवे उने पकड़ ले। भाई, मारे तो वाता हुणी ने डर लागवा लागी, हैं? वहाँ जावा री तो छोड़ो, न्याज वाता हुणी ने डर लागवा लागी, मारे तो धूजणी भरावा लागी। का रे, तू कई रयो तो मैं तो डरूँ कोनी भूत प्रेत थी, साला खजानो लेवा ना के आपणे? हाँ, असो खजानो नी सइये। वहाँ कई खेत गया जाओ कई, सफा मार लाखे ठोड़, हाँ। नी सइये मारे तो कई खजाना खजानी। खजानो कई सइजे, जो गयो वणी रो सफा नाश वई गयो सा। हाँ, लिकराई कोनी बाने एक दाण जावा बाद। पेली बात तो जवाई कोनी वणी में, जाओ तो फिर लिकरी नी सको, खत्म होई जा आदमी। मैं तो कण कस्तर वंसी गया, मैं दोई गया था, लोका ना कीधु तो, पर मैं अंडे गया था, ताकत थी, तो वहाँ सालो खोदिया वहाँ। तो वहाँ जाई ने देखियो, तो वहाँ तो माका बाल उबा होई गया। मैं अंदर नी गया था, मैं दरवाजा मेरे ज था। जस्तर वो आयो, हफीटो आयो ने दीवा बुझ्या ने, यो व्यो ने, वो व्यो ने, आंधी साली एकदम, मैं तो पटे ठोक रो ना। अरे, वो तांत्रिक मरतो कोनी। वणी कई है कि वणी दो वी जो मार्या था नी राजा वे, वणा ने ज बुलाया, बांध्या, वणा ने बांध्या, वणा वाते सामान लई गया। बाकी कम से कम 50-60 भूत अलग था वणी में। वी कई है कि हैवी वई ग्या वी। वणा ने कई मल्यू कोनी, तो वी हगरा ऊपर पड़ी गया, खत्म ज करी दीधो। वहाँ जावे तो सबने लई जाणो पड़े, सब रो खावा पीवा रो सामान लई जाणो पड़े वहाँ। का, खावा पीवा रो सामान मतलब? खावा पीवा रो सामान ना, सब बीड़िया ने तंबाकू ने जो मांगे, दारू ने सिखारा ने, जो मांगे वो देणी पड़े वणा ने। नी तो इने मार लाखे ठोड़। कई भी मांगी ले का? कई भी मांगी ले, कलेजू मांगी ले, देणो पड़े काढ़ी ने, हाँ। कई बात करो, अतरो खतरनाक काम है कई? अरे भाई रे, मूं तो कदी व्याड़ी जाई ने कदी टट्टी जावण तक नी जाऊंगा, कदे तक जातो व्याड़ी, अबे तो हामे ही वे नी जाऊंगा मूं। अरे भाई रे, अरे घणी खतरनाक डर लागी री यार मने तो अबार थी, नाल तो दन है, राते कई वेगा मारू का? अरे डरो वरो मती, पर कदी है नी, भूली ने भी थे खजाना चक्कर में, के सोरा बुद्धि वई ने, वहाँ सली आवा ने, खोदी आवा ने, सली मत जाजो, आपणे धन दान के कल्याण वई वई, वहाँ जावा बाद कोई वंसे नी है, ध्यान राख लीजे। हाँ, मलक तांत्रिक ने आंत्रिक ने जावे, बाने थी नाई आवे हगरा। सब री फोकी फाटे, खतरनाक।